ปรารถนา องค์พระพุทธาท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนว นมีผลไกลๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงปิดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้ง กมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศล ผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ใครหลงคิดหลงผิดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลัง ศักดิ์สิทธิ์บนนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะ ขนลุกขนชัน สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อ ย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัยจากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัยจากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ตื่นเจ๊าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ตุ๊กข์โศกโรคภัยหายไปหมดเสี้ยง ก็ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า จุต๋นจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย ขอเจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคนดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย แตกตื่นมืนต๋ามาแล้ว ก็มางุมงุมซวามซวามหาโทรศัพท์เครื่องฮับวิทยุก็ดี ก็มาเปิดฟังรายก๋าน รายก๋านนี้เปิ้นตั้งจื้อหื้อว่ารายก๋านสัพเพเหระ ปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายก๋านเสียงธรรมแสงทอง รายก๋านเสียงธรรมแสงทองนี้ก็ฮับผิดชอบบริหารเวลา ดำเนินรายก๋านโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำคืนเนาะ ก่อนแจ้ง น้อมนำเอาสาระธรรมพ่อง มรดกธรรมพ่อง มาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง บางคนก็ยังหลับใหลอยู่นะ ฝันอยู่ พักผ่อนสายต๋า เวลามอกอี้นี้เป๋นเวลาตี้หลับโมนเนาะ ยิ่งฝนตกมานี่มันเย็นนะ ก็หลับดีนะ แต่บางคนนั้นตื่นมาก็เป๋นว่าบ่หลับนะ เพราะว่าเป๋น สว ตื่นมาแล้วก็ตึงคุบคุบขาบขา บ เปิ้นว่าขาบหนูขาบไหนอยู่ในตี้นอนน่ะเนาะ อี้นะ แต่บางคนก็ตื่นมาก็ทำบ่าลบตอบแตบ ปฏิบัติปัดกวาดก็ แต่ก็มันเจ๊าอยู่อะ เดี๋ยวนี้นะ มันยังเจ๊าอยู่ แต่ตรงกั๋นข้ามตี้ป้อก้านายขายนี่เปิ้นตื่นเจ๊าเนาะ ตื่นเจ๊ากิ๋นผักตังป๋ายนะกะ เปิ้นก็จะเกียมตั๋วไปกาดไปลี ซื้อกาดเหนือมาขายกาดใต้ไปเนาะ ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมตื่นจืนขึ้นมาแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส วันนี้เฮามีบุญกั๋นแถมวันหนึ่ง มีบุญอย่างใดก็คือมีบุญตี้ยังมีลมหายใจ๋ อยู่ ได้ยินเสียงไก่ขันอยู่ ยังได้หันตะวันอยู่อี้นะ อันนี้ก็เป๋นบุญของหมู่เฮาตี้จะได้ตื่นกั๋นมาสร้างบารมีกั๋นแถม แม่นก่ะเนาะศรัทธา ฉะนั้นวันนี้ก็มาฟังรายก๋านตุ๊ลุงสัพเพเหระ ก็จะได้ เซาะหาสาระธรรม คติธรรมก๋านนี้มาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง แต่ก่อนอื่นตี้จะได้ประกาศตังอันคืนบุญ เจ้าของสถานีแต่ละคืน แต่ละคืนในสามสี่สถานีนี่กะ ก็ตุ๊ลุงก็จะนำไหว้พระหื้อเกิ่นเน่อ เปื้อความเป๋นสิริ เป๋นมังคละ เป๋นมงคลเนาะ กับต๋น กับตั๋ว ครอบครัวเนาะ ศรัทธาญาติโยม เหมือนกับตุ๊ลุงเป๋นนั่งอยู่ตี้หิ้ง นั่นจะหิ้งพระนะ นั่งอยู่หน้าห้องพระ มาสวดมนต์เนาะ ขจัดปัดเป่าโพยภัย เสนียดจังไรตังหลาย ให้ไล่ให้ขาด หนีไก๋แสนโยชน์แสนวา นำปาสิ่งตี้เป๋นมงคล เข้าคุ้มโหหอเฮือนเฮานะ ครอบครัวอบอุ่น ลูกหลานตันเต้าเน่อ อยู่ดีมีสุข พร้อมแล้วก็กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สักกาเร นะ พุทธัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกา เรนะ สังฆัง อะภิปูชะยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสัง โฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นเกล้าปิ้นโหนำสวดมนต์ไปปิ้นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระตรีไตรรัตนะผ่านแผ้ว ตึงพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน จุ่งได้ดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอาราม ข่วงแก้วตังสาม ปกป้องฮักษาดูแลครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าเนาะ อยู่กับวัดกับวา มีสง่าราศี เผยแผ่สัจธรรมคำสอน ขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ มาปิ้นหน่อเน้อนาบุญศรัทธา ได้ไหว้ได้สา สักการะปูจากราบไหว้ มานำศีลนำตานนำจิตนำใจ นำกึดนำสร้างปกสร้างห้างแปง ขุดน้ำบ่อก่อกำแปง สร้างวัดสร้างนาอาวา สร้างศาสนาของเฮาหื้อก้านกุ่งลุ่งเริงเนาะ สะเติงบานงามเน่อ พ่อหลวงแม่หลวงเขาก็ขอหื้อมี สุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง หน้าแดงแสงเหือเน่อ กินข้าวลำกินน้ำลุงนะ ได้อยู่ปิ้นล่มโพล่มไทร หื้อลูกหื้อเต้ากันไป ตุ๊ลุงก็ขอปิ้นกำลังอกกำลังใจ อี่ป้ออี่แม่ ตี้เปิ้นเดินเหินไปไหนตังใดบ่ได้ก็เอา วิทยุเนี่ยเน่อ ปิ้นกูปิ้นกีม ฟังรายการครูบาอาจารย์ จบตุ๊นหนึ่งก็ตุ๊นหนึ่งขึ้นเนี่ยนะ เปลี่ยนกันนะ สลับสับเปลี่ยนกันไป หลากหลายเนาะ นำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าของเฮานี่มีนักหนาป้าป่าน เปิ้นว่ามีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ก็เน่อ นะ อาจจะปิ้นป้อบ้านแม่บ้านก็ดี จะขับรถขับลาออกคุ้มออกโฮเนาะ ก็ขอหื้อมีสติก่อนสตาร์ท รถมันนักมันหลาย ใจ๊ความระมัดระวัง อย่าได้ประมาทเน่อนะ จะเจาะเหมาะออกคุ้มออกโฮ ออกปากกองประตูโฮ ก็ผ่อซ้ายผ่อขวาเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อน ก็ก่อยไปเน่อ อ้าว แล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ต๋อนนี้ไป ตุ๊ลุงก็จะได้เอิ้นเอ่ยไปตังคลื่นบุญสถานีเน่อ แต่ละคลื่นเนี่ยเปิ้นก็มีน้ำจิตน้ำใจ นำเอารายการของครูบาอาจารย์นี่ไปออกสถานีของต้าน แล้วก็เผยแผ่ขยายกระจายเสียงไปสู่พี่น้องศรัทธา ตี้อยู่ตังบ้านตังจองก็ฟังกั๋นได้ อยู่ตี้ไหนตังใดก็ฟังกั๋นได้เนาะ ก็ขอขอบคุณ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เน่อ วัดฝายหิน ตำบลสุเต็ป อำเภอเมืองเจียงใหม่ ในเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ เน่อ อันนี้ก็ฟังกั๋นตลอดคืนนะ ฟังกั๋นตลอดคืน เปิ้นมีการปิดเนาะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตา บารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตตานุรักษ์ หลวงป้อใหญ่เจ้าคณะอำเภอฝางเน่อ ขอบคุณตุ๊ปี้เลินด้วยเน่อ ตุ๊ปี้จำเริญ โชติธัมโม ก็ลิงก์สัญญาณไป พี่น้องฝาง แม่อาย ไชยปราการเนาะ ก็ฟังกั๋นหลาย คลื่นนี้ก็ดังไปไกลหลาย น้ำก๊กปู้นก็เน่อ ไปแผวดอยลางปู้นนะ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ตี้บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองเน่อ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำเน่อ แล้วก็สองเฒ่าเฝ้าร้าน ตัง ยัน อสม. โดย ตังน้ำบ่อหลวง ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตองเน่อ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ ตังยัน อสม. โดย ตังน้ำบ่อหลวง ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตองเน่อ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ หลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เน่อ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม แล้วก็ขอบคุณท่านปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยโตยนะครับเน่อ ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้บ้านโจ๋ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณ สถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ตึงสองคลื่นโตย แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง มจร ลำปางเนอะ ตั้งอยู่ตี้วัดบุญวาทย์วิหารเนาะ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โดยท่านดอกเตอร์จิรศักดิ์ ปันลำ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุเฮา ขอบคุณท่านดอกเตอร์พัชริยา ฟองจันตา ดอกเตอร์แอม อันนี้เป็นฝ่ายวิทยุ เกาะก้องสัญญาณ ลิงก์สัญญาณไป พี่น้องตังเมืองเขลางค์นครลำปางนี่ก็ฟังกันมากโป่งหลวงหลายเนอะ ฟังกันหลายอำเภอนะฮะ แล้วก็พี่น้องบ้านไก่สีคำเรดิโอ บ้านนาเหลืองนอก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านปู้นเน่อ FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้ก็เป็นรายจื่อรายนามสถานีแต่ละคลื่น แต่ละคลื่น คลื่นบุญเนอะ ศรัทธา ถ้ามีเปิ้นก็ได้ยินสักหน่อยอ่ะ เปิ้นได้เกาะก้องสัญญาณไป นำรายการครูบาอาจารย์ไปออกสถานี ป้อหลวงแม่หลวง อีป้ออีแม่ก็บ่มีอะหยัง ลงทุนในถ่านสองก้อนก็เปิดฟังแต็กหนึ่งก็ดังอันนี้ ก็ฟังครูบาอาจารย์หลายก็หลายตนหลายองค์นี่นะ ถ้าเปิ้นบ่าเกาะเกี่ยวก้องสัญญาณไปนี่ก็ตุ๊ลุงก็อู้ตึกห้องสี่เหลี่ยมนี่ได้เนาะ นะ อันนี้ถ้าว่าเปิดสถานีปุ๊บ ตุ๊ลุงก็เสริมไปตังปู้น ตังแม่ข่ายใหญ่ ปากตางเจริญ เปิ้นก็จ่าย เป็นโหจ่ายดู จ่ายไปตามตี้อันนั้นก็ตี้ตุ๊ลุงกล่าวไว้นี่นะ ฉะนั้นก็ฟังกันไป ตื่นจื้นกันขึ้นมาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บางคนนะก็ตื่นมาแต่เจ๊าละนะ โอ้ย มันตื่นมาก็ตื่นนอนบ่หลับบ่ตัวเอ้ย ก็นอนบ่หลับก็ฟังรายการไป ละอ่อนเขาเยะก๋านมาอิดมาหมอยเนาะ เขาหลับก็ปล่อยเขาหลับไป มันเจ๊าอยู่ ฉะนั้นบรรดาศรัทธาป้อออกตังหลาย เฮาก็ตื่นมาก็มา สร้างบารมีโตยกันนี่กะเนาะ กลางวัสสานี่ วัดแต่ละวัดนี่ 4 โมงกว่า เตื้อก็ 4 โมงปลาย เตื้อก็ 5 โมง เปิ้นก็ตีระฆังทำวัตรสวดมนต์กันแล้ว กลางวัสสานี่นะ ศรัทธาญาติโยม สวดโย โกห้องนี้จะไปลืมนะ เพราะว่าซ้ำเตื้อก็เฮาได้สวดแตนกุนข้าวกุนน้ำ ก่อนจะกินจะฉันนี่เปิ้นก็สวดปฏิสังขาโย แล้วก็ปันศีลปันปอนหื้อศรัทธา ถึงแม้นว่ามันได้ไปตามประตูโห เณรเขาไปเก็บข้าวเก็บน้ำมาก็เอามา ปฏิสังขาโยเนาะ แตนกุนข้าวกุนน้ำของพี่น้องบ้าน เจ้าบ้านเจ้าจองเฮา เปิ้นมาทำบุญทำกุศล ศรัทธาญาติโยมเฮา วันนี้มาปบมาปะกันเนาะ ก็ตรงกับวันศุกร์เนอะ วันนี้นะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย ศุกร์ ตี้ 1 พอดีกะ วันนี้ฉีกหนังสือพิมพ์ ปฏิทินเด้อนะหลวงเนอะ วันนี้นะ วันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 มานี่ละ วันที่ 1 นี่ก็ เดือนสิงหานี่ก็จะเป็นเดือนแห่ง วันแม่โตยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฉะนั้นก็วันนี้มาปบมาปะกันก็เป็นฤกษ์ดียามดี เป็นวันที่ 1 พอดีนะ ก็ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บางพ่องก็ตื่นมาแล้ว วันนี้ก็ศรัทธาญาติโยม วันนี้เป็นวัน ห้างวันดาวันโกนโตยเน่อ พูกก็วันศีลธรรมแล้วเนี่ย โอ้ เสียว่ามาโวยให้เนาะ วันพูกนี่ก็เดือน 11 ออก 8 ค่ำแล้วเนอะ 11 ออก 8 ค่ำ วันพูกเป็นวันศีลเนอะ ศรัทธาเนอะ แลงเปิ้นก็เก็บดอกเก็บไม้ เก็บดอกเก็บหยังกะ เก็บจะไปวัดไปวากั๋นนี่กะนะ ในวันนี้นี่ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอามรดกธรรมนะ โอวาทคำสอน อันนี้ก็เป๋นธรรมของอาจ๋ารย์สมเพชร ปัญญาโน วัดป่าไผ่บ่อทองปู้นเน่อ เปิ้นมอบหมายถวายมา ยังธรรมหลายผูกอยู่ติด ย่ำจบแล้ว ย่ำแล้วเตอสุดวัสสา กะ ก็เป๋นธรรมสอนผูกเดียวจบเน่อ อาจ๋ารย์สมเพชรเนี่ยเปิ้นมอบหมายมา อาจ๋ารย์สมเพชรเนี่ยเปิ้นอยู่วัดป่าไผ่บ่อทอง เปิ้นก็ดูแลครูบาเน่อ พระครูพุทธิธรรมลักษณ์ หลวงปู่เฮานะ เปิ้นก็ผ่อกอยดูแลข้าวน้ำกำกิ๋น ข้าวของขบของฉัน ก็อย่างเนาะ ศรัทธาญาติโยม ปฏิบัติปัดโปกั๋นไปอีกนะ เปื้อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลานักไปกว่านี้ ตุ๊ลุงจะเตศน์ธรรมกั๋นเน่อ ยาวอยู่พ่องปอสมควรเนาะ ค่อยเตศน์ไปเนาะ ศรัทธา ตุ๊ลุงนี่มันเตศน์ธรรมนี่มัน เตศน์เวยบ่ได้ มันอ่าน มันนั่น อ่านหนังสือจ๊า ป้อจ๋ารย์ ป้อหนานอ้ายแพร่โป่ง มหาธนาธรรมกำ มรรคธนาธรรมนิพพานัง เยนากาลัง ละมัง เยนากาสายัง ปัณฑิโต ตัง โนมากัง อุตติสสิตุง ธัมมะมุตตะมัง ปัจจัง อาราธะนัง กะโรมะ ฟังไปหลับไปนะหลวงเน่อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพะปาปัสสะ อะกะระณัง กุสะลัสสูปะสัมปะทา สะจิตตะปะริโยทะปะนัง เอตัมพุทธานุสาสะนันติ สาธะโว ดูรา สัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายหนุ่มเฒ่า อันมีศรัทธาเก้าเป๋นประธาน ตังสายวงศ์วานปี้น้อง มิตรแก้วป้องสหาย ต่างมีใจ๋ผาย จมจื้น ยกมือยื่นพร้อมหน้า นั่งอยู่ถ้าฟังธรรม จงได้จ๋ำฟัง ตี้เอาเป๋นตี้สอนใจ๋ ตังเฮาจักไขกล่าวเจีย ว่าหื้อแจ้งตี้สัจจัง แม่นตั๋วยังบ่ ฟัง จุ่งดักอยู่อย่ากล่าวอู้กวนธรรม อย่าจากำสูบซาบ จักเป๋นบาปต่อจน จุมหมู่คนนั่งใกล้ จักเดือดไหม้แก่นใจ๋ ตังปุรีไฟเมี่ยงหมาก จุ่งละพรากเป๋นหน เป๋นหน้าขาว แป๋งใจ๋ยาวตั้งมั่น อย่ากึ๊ดตาสอดดั้นเถิงก๋าน ตังลูกหลานหนุ่มเฒ่า ตังปี้น้องเผ่าวงศา อันธรรมเตสนานี้โสด ฟังแล้วได้ประโยชน์ กับตน คือว่าเป๋นมงคลเลิศแล้ว ปากากาศแก้วมารภัย จักเป๋นปัจจัยส่งอยู่ หื้อได้อยู่สวัสดี ดั่งบาลี ดั่งพระมุนีตี้ไว้เตสนาไว้สอนใจ๋ว่า ปุคคละผู้ใดใค่หื้อเถิงสุข อันป๊นจากตุ๊กข์ในสงสาร จุ่งแป๋งใจ๋บานตั้งต่อ ปฏิบัติต๋ามข้อ บาลีว่า สัพพะปาปัสสะ อะกะระณัง ดังนี้เป๋นต้น ว่ามนุสสาคนมวลหมู่ อันค้างอยู่สงสาร จุ่งเว้นจากก๋านถ่อยจ๊า อย่ากระตำบาปกล้านานา อันบาปนี้นาจักมาเกิดได้ พระพุทธเจ้าได้บอกไว้อย่าจะไข คือว่าเกิดจากใจเป็นเก้า กายะเล่าเป็นสอง วจีวาจา ปองที่ตอน นับเป็นข้อถ้วนสาม กันว่าใจบ่งามกล้าหยาบ กระทำบาปหึกหนา ได้ฆ่าสัตว์นานาน้อยใหญ่ ฆ่าเป็ดฆ่าไก่งัวควาย ฆ่า หญิงจายบาปกล้า ฆ่าช้างม้าหมาหมู ตังนกหนูใหญ่น้อย ยะบาปถ่อยเหลือแรง ตังมดดำมดแดงบ่ไว้ เอาใจไหม้มัวดำ เยียะผิดธรรมหยาบจ๊า กันสร้างบาปกล้า กับตัว จักปาเมามัวเมื่อซ้อย ได้ต่ำก้อยหมองขี ตกอเวจีต่ำใต้ หรือว่าได้เอาไหม้คืนวันแลนา แถมประการหนึ่งไซร้ บาปจักได้เกิดได้มีมา คือใจปาลาบ่ย่านนา ลักของต้านผู้อื่น อันเขาบ่ยื่นยอ ปัน ใจแห่งมันปันบ้า โลภตี้ป่าจ๊าเสียผี พ่องก็บ่ดีล้ำมอก คดนักหัวตัวออกโลภตางเตียว พ่องใจเลว ห่มเหโลภเอา ที่สาธารณ์ อันเป็นสาธารณะหมู่ พ่องใจลิงลู่เอาเขตวัดเขตวา อันเป็นอาณัติของสงฆ์ สงฆ์บ่ได้อนุญาตปงปัน เป็นบาปอนันต์ข นาดนักหลาย กันว่ามันตายมวยม้าง บาปอันได้สร้างมัวดำ จักปาเอาตัวมันนั้นไปลอดตกลอดตน ตกอเวจีเสวยทุกขีหลายแล บ่เว้นแว่คืนวันแล นา แถมประการหนึ่งเล่า คนหนุ่มเฒ่าหญิงชาย คนกะเน่งหมายขวาดรู้ ว่าบาปจักเกิดอยู่กับตัว คือว่ามีใจเมามัวถ่อยไหล ยะบาปด่าใบ ยะบาปใบต่าง ต่างกาเมนี ละเสียกู้ปองอันเคยร่วมห้องกันมา ไปสิเนหาผู้อื่น อันบ่จมจื้นผัวเมียตน บาปจักบันดล ตอบใส่ หื้อตุกไล่จังไล่ กันว่าผู้ใดเยียะดังอั้น ครอบครัวนั้นย่อมเดือดร้อน ทุกข์บ่ผ่อนเคืองขี บ่เป็นดีแตกม้าง มาได้อากาศเหลือ มาได้หย่าร้างกันไป หื้อเคืองใจ ลำบาก ปาทุกข์ยากตวยมาแลนา แถมประการหนึ่งเล่า บาปมนเศร้าจักเกิดมีมา ก็ย้อนวาจาเป็นเหตุ ดังพระหากเทศน์เทศนาไว้ ว่าสัตว์โลกไตตังหลาย พ่องก็ตายย้อนกำปาก พ่องก็มาสุขมากก็ย้อนกำ จา อันว่ากำอู้นี่นาบ่ไหล มีคุณและโทษได้เสมอกัน จักไขปันบอกกล่าว หื้อรู้ข่าวยาวไป ว่ากันผู้ใดบ่สุภาพ กล่าวกำหยาบกาจาแข็ง จากำมันรุนแรงตีต่อย อันเป็นกำถ่อยนานา หรือจากำมุสาแล้วโสด จักมีโทษเต็งตัว ได้หมองมัวเอาไม่ ปาหื้อได้เคืองขี บ่เป็นดีสักหยาด ตกต้องปาดด้วยมา คนจักปากันกาย หรือว่าเบื่อหน่ายจังหลาย บ่เป็นสหายมิตรแก้ว เบื่อหน่ายแล้วบิดหน้าหนี ยามเคืองขียากไร้ หรือภัยเอาไม่มีมา ได้เคืองกาต่ำก้อย ตุกจ่องหอยมาจู ไผบ่เอ็นดูช่วยก้ำ มาจู ช่วยพร่ำคุณนา ย้อนว่ากรรมวาจานั้นเล่า เป็นเหตุเก้าปาวาย เหตุนั้นกันว่าหญิงชายมวลหมู่ จักกล่าวอู้ขียา ควรไขจาปากม่วน หื้อถูกถ้วนกองธรรม บ่ไข กำปิ้นปอก บ่จุหลอกมายา ไขกำจาด้วยซื่อ บ่ได้หื้อผิดธรรม คนใดได้ยินกำอู้ เขาจักชื่นสู้ยินดี จักผาเน รักขอด บ่ละตอดเล่าลา เขาจักมาอยู่ใกล้ จูช่วยใจกระทำการ เถิงตุกผานต่ำก้อย เขาจักไฟห้อยหมู่ตูมา จนจูช่วยก้ำ หื้อได้ล่วงล้ำเคืองขี ได้สวัสดีชื่นจ้อย ดังกล่าวถ้อยไขมาแลนา ตัสมาเหตุนั้นเล่า คนหนุ่มเฒ่าหญิงชาย จักจาละหมายกล่าวอู้ ควรกึดอยู่ในใจ แล้วว่าก้อยไขบอกออกปาก หื้อเว้นจากกำมุสา ควรไขกำจากล่าวถ้อย เว้นกำถ่อยหานิ จากำดีมีสัจซื่อ บ่ได้หื้อผิดธรรมนา จาแต่กำชื่นจ้อยโจด อันเป็นประโยชน์จุประการแลนา แถมประการหนึ่งไส้ บาปจักเกิดได้มีมา คือ ว่าความละสาประมาท หื้อเหล้าหยาดลงต้องได้ล่องดา ได้แล้วก็ด่าร้องหญิงชาย เสียสติหลายใจ จะเยียะไขนาตัวเก่า อันว่าน้ำเหล้าสุรา กัน ว่าผู้ใดนาลื่นสู้ มักดื่มอยู่ตั้งวัน โทษแห่งมันบ่ไล คือเป็นพยาธิได้กับตัว มักเมาหัวเจ็บท้อง ได้ถูกต้องเคืองขี เงินคำมีนั้นเล่า ก็ไปซื้อเหล้าสุรา ปาสองขาพ่อแม่ ลูกรักแก่จริงจายยิง ตังเป้าปิงเมียมิ่งได้เดือดร้อนตวยมา บ่เป็นกองงามมาแต่ ใส ปาหื้อได้วามวาย เป็นที่ละอายเผิดหน้า ทุกข์ต่ำจ๊าตวยมา เป็นบาปหนาหลายแล เกิดกับแก่ตนตัว ปาหมองมัวอ่าวไหม้ บ่หอนได้เป็นดีแลนา ตัส มา เหตุนั้นเล่าคนหนุ่มเฒ่าหญิงชาย อันนั่งยายมวลหมู่ พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จุ่งจำจื่อไว้ เอาเป็นไม้ไต้สอนใจ ดังบาลีไขแต่ต้น ติดสืบส้นตวยมา ว่า สัพพะปาปัสสะ อะกะระณัง ดังนี้ ไขเก๊าจี้เป็นไตว่า หื้อเราได้หนีกายจากตางบาปอันกายหยาบนานา กุสะลัสสูปะสัมปะทา จุ่งมีใจม นัสสา เผื่อแผ่สร้างไว้แต่ตางดี บุญกุศลมีอย่าได้ขาด อย่าได้ประมาทยามใด หื้อมีใจใสผ่องแผ้ว เป็นดั่งแก้วประภา อันว่าใจนี้นา เป็นเก๊า กายานั้นเล่าเป็นข้าใจ๋ ดั่งว่าไว้ดีหลี กันว่าเล่าดีผาเสริฐ ย่อมปาหื้อเกิดเจยบาน สุขสำราญจื่นจ้อย บ่ต่ำก้อยเครื่องกา เถิงกายาเหล่านี้ทุกข์เสี้ยงตี้บ่ผ่อน บ่ได้ยั้งหย่อนก๋านงาน แต่ใจ๋มีใจ๋เบิกบานจมจื้น บ่มีทุกข์อื่นอันใด มาอยู่ในใจ๋นั้นเล่า ก็ยังสุขเตี้ยงเต้าดีหลี สุขอันมีปื้นฟ้า บ่ว่าแหล่งหล้าแดนใด จักเหมือนสุขใจ๋ตัวเก่า บ่มีแต๊เล่าในโลกา ดั่งโบราณจากล่าวอู้ว่า เถิงกั๊บตี้อยู่นั้นไซร้ ยัง อดอยู่ได้นานไป กั๊บกีดก้อมในหัวอกหัวใจ๋ จักอดอยู่ไปหัวใจ๋ปิ่นบาง จักตายม้างเป็นไม้แลนา ตัสมา เหตุนั้นเล่า พระพุทธเจ้าแห่งเล่าลาได้จาสอนมา กล่าวไว้ ว่าหื้อคนโลกใต้ยิงจาย มีใจ๋ผายจมจื้น ปีติตื่นเจยบาน อย่าหื้อภัยมารกายามาขนาบใจ๋ตนไปตางอกุศ ลหยาบจ๊า ผิดจากศีลห้าดีหลี กึ๊ดแต่ตางดีผาเสริฐ ว่าเป็นกองศีลอันล้ำเลิศ ศีลไซร้เล่าปฏิบัติไปบ่ถูกต้อง กันว่าผิดจากจ้องว่าวินัยกอ ง ก็จักปาปองเสียใหม่ ปฏิบัติไขว่เป็นแก่น หื้อถูกแม่นเป็นจริง หมั่นกึ๊ดคะนิงค่ำเจ๊า แถมประการหนึ่งนั้นเล่า อย่าได้ประมาท มีเพียรบ่ขาดตางบุญ หื้อตานหนุนจะจ่ายสร้างบุญไว้กับตัว เอาเป็นขัวก่ายรอดเวียงแก้วยอดเนรปาน เป็นนิจกาลค่ำเจ๊า เพียรละบาปเก่า ปางหลัง เพียรระวังล้อมไว้ บ่หื้อบาปใหม่มีมา เพียรแสวงหาจู้มื้อยังบุญใหม่หื้อมีหลาย บ่อยู่ดาย ปางเปล่า เพียรรักษาบุญเก่ายาวไป กันว่าผู้ใดบ่ประมาท มีเพียรบ่ขาดดังนี้ นักปราชญ์เก่าจี้จาไข ว่าเป็นปัจจัยผาเสริฐ ปาหื้อเกิดสวัสดี ได้สุขีชาตินี้บ่ มีตี้สงสัย กันว่ากาไกลละพราก ตายเสียจากเมืองคน ย่อมเอาตนไปเกิดในห้องฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ ได้สุขนิรันดร์จื่นจ้อย ดังใฝ่ห้อยผา ถนา ขอศรัทธามวลหมู่ อันนั่งอยู่ฟังธรรม พ้นตางดำอ่าวไหม้ เจ็บป่วยไข้ก็อย่ามีมา จุมภัยยาไหม้มาด เคราะห์อุบาทว์จังไร จงหนี กายคลาดคล้อย อยู่จื่นจ้อยสวัสดี เงินคำมีบ่อไหลดูตั้งใจเตตาน สุขสำราญจู้ผู้ถ้วนหน้ากู้ยิงจายแด่เต๊อะ นิฏฐิตัง กิริยาสังวัณณนา นา วิเศษจาห้องเหตุโอวาทคำสอน ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอา จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย การเตศน์ธรรมมันได้เอิ้นเสียงตวย มันเหมือนธรรมบรรยายเนาะ เฮาอู้กันปากเปล่าเนี่ยกะ เหมือนเฮาอู้กัน อันธรรมบรรยายนะ อันนี้มันจะเอิ้นเสียงพ่องไอ้นั่นเนาะ ก็อันอย่างเปิ้นฮ้องเพลงอะกะ ก็ต้องใจ๊เสียงไปพ่องไอ้นั่นนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ โอ้ ธรรมผูกนี่เปิ้นสอนดีเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ สอนฆราวาสญาติโยมหื้ออยู่ใน ศีลในธรรม หื้อมีศีลห้าประจำใจนะ ในเนื้อธรรมนี่ก็สรุปได้ว่า หื้ออยู่อย่างอย่าได้ประมาทเนี่ยกะ หื้อมีอยู่ มีศีล มีตาน มีความบ่ประมาทในตนโต สอนหลายอย่าง ตุ๊ลุงก็สรุปธรรมก็บ่จ่างเหมือนเปิ้น ก็ฟังเอาในเนื้อเอาละเนาะ อันนี้เป๋นมรดกธรรมเนาะ โอวาทคำสอน เป๋นธรรมของอาจารย์สมเพ็ช ปัญญาโนเนาะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังก็ฟังกันไป สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง เนาะ ศรัทธา ต่อไปตุ๊ลุงก็จะปันปอนกันเนาะ เอาปอนตวยกัน บ่ต้องไหว้ ไหว้ในจิตในใจอะลุงเนาะ นะ เอาปอนกับท่านอาจารย์สมเพ็ชตวยกันเนาะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโร โค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว เป๋นกำมงคลเนาะ ศรัทธา ตื่นจืนขึ้นมาก็ได้ฮับปอน ได้ฟังน้ำฟังธรรมนี่ ศรัทธา ก็คน สว. อย่างเฮาก็ฟังกันไปเนาะ นะ มันโมนอกโมนใจ น้ำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มรดกธรรมพ่องก้าเอ้ยเนาะ ศรัทธา เอามาสู่จู้กันฟังเถิงบ้านเถิงจอง หมายความว่าเหมือนกับนิมนต์ตุ๊ลุงไปเตศน์ธรรมอยู่หัวคอมอะนะ ลุงฮู้จักไอ้หัวคอมอะ นะ ตี้เติ๋นหั่นน่ะ ตี้ห้องหน้าพระเนาะ ศรัทธาเนาะ เนี่ย ก็จะมีการไปตึงวัน ตะวานี่ก็ขอสุมาตวยเนาะ ศรัทธา เพราะว่าเจ้าหน้าตี้ตางงานคุมสถานีปู้นน่ะ เปิ้นบ่ออนไลน์เสียงตุ๊ลุงเข้าสักเตื้อ ตุ๊ลุงลุกมาต๋ามปกตินั่นน่ะเนาะ เปิดเพลงไหนก็แห้ว เปิ้นก็ก้องสัญญาณเอาตางฝายหินมาออกตางปากตางเจริญเนี่ย ตุ๊ลุงก็เข้าบ่ได้ ก็เลยเอาเทปใส่เข้าไปอะ เอาเทปใส่เข้าไป ไอ้เป๋นเทปเปิ้นว่า แต่อันนี้เสียงสดเนาะ ลุงเนาะ เสียงสดนะ ก็ขอโทษตวย ตะวาเนี่ยก็ตั้งใจ๋อะนะ ลุกมาตุ๊ลุงบ่เกยเบวเนาะ ลุกมาต๋าม ถ้ามันเป๋นรายก๋านตุ๊ลุงนี่นะ ตะวานี่เจ้าหน้าตี้เปิ้นบ่ได้ออนไลน์เสียงตุ๊ลุงเข้าสักกำ ก็เลยเอาเทปใส่ อันเนี้ย กันกู้เตื้อเนี่ยมีปัญหาพ่องหยัง ป้อหลวงหนานอาคมเปิ้นจะคุมเขิงยะ เปิ้นจะปิดระบบ เปิดระบบตางงานปากตางเจริญนี่หรอ แล้วโอ้ นะ ปอเปิ้นเสี้ยงบุญไปก็มีปัญหา จะมีปัญหาพ่องเนาะ ศรัทธา ต๋อนนี้ไปนะ เจ้าหน้าตี้มันหลับ น้องเจเจมันหลับ เจ้านี่ได้ฮ้องลุกกั๋นนะ ได้โทรไปฮ้องลุกกั๋นนะ อั้นก็บ่ได้ยินเสียงเพลงอะเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตะวานี่ก็ได้ไปงานขาวดำหล่ายปิงนี่ ตัง วสก บ่ใจ้วังสะแกงนะ อันนี้วังสวนกล้วย ก็ไปงานศพของแม่คำมูล จันตะ นี่ ที่แสนหนองเนี่ยเนาะ ก็ไปปะป้อหนานหลีอะดู โอ้ ป้อหนานหลีเปิ้นก็ว่า แต่ก่อนเนี่ยตุ๊ลุง ผมก็บวชอยู่ที่เนี่ย ที่วัดวังกู่เนี่ยนะ ไอ้นะ สมัยตุ๊ลุงดวงแล้วดู แล้วก็ไปบำเพ็ญบารมีอยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า ที่ครูบาเจ้าพรหมาปู้น เปิ้นไปอยู่ปุ้นน่ะ เปิ้นไปจ๋ำพรรษาอยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า แล้วก็ย้ายไปอยู่ตังลำปางเนาะ ไปสิกขาลาเพศกินแขกแต่งงานอยู่ตังนคร น้ำบ่อซาววา บ่ใจ้ สุมาเน่อ เจดีย์ซาวนะ วัดเจดีย์ซาวนะปุ้นน่ะ ชุมชนน่ะ โอ้ คนหนาแน่นนี่ดู ไปปะกันนะ โอ้ เปิ้นก็ว่าฟังตึงวันเนอะตุ๊ลุงไอ้นะ เดี๋ยวที่จะฟังกัน พี่น้องลำปางตังเจดีย์ซาวนะ ชุมชนนั้นหนาแน่น ตุ๊ลุงเคยไปนะ เจดีย์ซาว ไปตวยหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ ไปสุมาเนาะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก่อนนี้เปิ้นยังมรณภาพ เปิ้นเป๋นเจ้าคณะจังหวัด ลำปางนะเนาะ ไปไหว้ไปสาเปิ้น ไปสุมาคารวะเปิ้นน่ะ โอ้ วัดเปิ้นงาม ศรัทธา วัดเจดีย์ซาวน่ะเนาะ วัดเปิ้นงาม ไปสองเตื้อสามเตื้อกันเนาะ ไปปีไหนก็ไปสุมาคารวะ เดี๋ยวนี้เปิ้นก็มรณภาพไปแล้วเนาะ นะ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย กำเดียวนี้ ช่วงที่สองนี้ก็จะเอาคติธรรมนะ คติธรรมมาเล่าสู่จู้กันฟังแถม ก็มีแถมหลายบทอยู่ แล้วก็จะเอาทิศที่ 11 ของอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเส วีมาเล่าสู่จู้กันฟัง ทีแรกก็จะเอามาเล่าตอนต้ายชั่วโมงนี้ มันเวลามันบ่เหลือแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่จู้กันฟังทีหลังแหมกำเนาะ ศรัทธาเนาะ เอาละเนาะ ตอนนี้ตุ๊ลุงก็จะหยอบย่างนะ หยอบย่างกำเดียวก็มาปะกันในชั่วโมงที่สองกันต่อไปเนอะ เจริญปอน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรกเนาะ นั่งเมินล้ำไปก็เจ็บหลังเจ็บแอวปวดแอวแปหลังบุ ลุกย่างย้ายเตียวไปเตียวมายืดเส้นยืดสาย ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อย ก็มานั่งอู้กันต่อใน ชั่วโมงที่สองเนอะ ขณะนี้ต้านตังหลายก็กำลังฟังรายการ สัพเพเหระปกิณกะ ข่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยองเนาะ เวลาขณะนี้ตี 4 กับ 5 นาที 4 โมงกับ 5 นาทีแล้วเนอะ ศรัทธาลุกกันมาพ่องแล้วบ่ กันบ่ลุกเตื้อก็นอนอยู่หั้นเกินมันเจ๊าอยู่เนาะ วันพูกนี้จะเป็นวันเสาร์ ตุ๊ลุงก็ดำเนินรายการตามปกติเนอะ จะมีกิจกรรมยกวัดมาบ้าน ยกวัดมาบ้านก็สร้างจินตนาการเนาะ เฮาก็เหมือนกับเฮาไปวัดนะ กะเนาะ เอาอกเอาใจอีป้ออีแม่ที่ได้ไปวัดไปวา นะ ไหว้พระรับศีล โยงเข้าบาตรใส่บาตรกัน กะนะ สร้างจินตนาการไป บางพ่องก็ว่า อู้ ดีแต๊เนอะตุ๊ลุง บ่ได้ไปวัดเมินนะเนี่ย จูกำตุ๊ลุงเนี่ย นะ หมู่ปี้น้องตังเจดีย์ซาวลำปางจะว่าจะใด ขอบคุณเนอะ ป้อหนานหลี ป้อหนานหลีนี่เปิ้น พวกเปิ้นเป็นบิ๊กซีตุ๊ลุงว่า FC กันเนาะ FC เปิ้นว่าฟังตึงวันนะ โอ้ มาปะตัวจริงเนี่ย ถ่ายรูปไปวันละนะ เอามาผ่อ เขาผ่อนะ พี่น้องตังลำปาง อันเจดีย์ซาวนี่ อำเภอ ก็อำเภอเมืองกันเนาะ อำเภอเมืองนะ ป้อจ๋านเปิ้นก็ โอ้ ฟังตลอด ในชั่วโมงที่สองนี่ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็จะมีคติธรรมเนอะ เป็นคติธรรมคำคม เปิ้นก็บอกว่า เปิ้นเรียกว่า บ่มีก็จ้วยกั๋นสร้าง เนี่ย เปิ้นว่า บ่มีก็จ้วยกั๋นสร้าง บ่มีเฮาก็จ้วยกั๋นสร้าง แหละ บ่มีเฮาก็จ้วยกั๋นสร้าง แล้วก็อ้างว้างก็จับมือกั๋นไว้ ก็เป็นกำดีเหมือนกันเนอะ ก็เดี๋ยวก็จะนำเสนอศรัทธาได้ฟังกันเนาะ คติธรรมที่ศรัทธาญาติโยมเปิ้นส่งเข้ามา อย่างใดแล้วก็ศรัทธาญาติโยมเฮานะ ก็ จะมีคติธรรมตอนต๊ายแถม เป็นกำบ่าเก่า แล้วก็คติธรรมทิศทั้ง 11 ทิศที่ 11 ของอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีกันนะ ฟังกำคติกำคมก่อนเนอะ คติกำคม บ่มีก็จ้วยกั๋นสร้าง อ้างว้างก็ กำมือกั๋นไว้ จับมือกั๋นไว้ เป็นจะใด บ่มีก็จ้วยกั๋นสร้าง อ้างว้างจับมือกั๋นไว้ นี่ศรัทธาญาติโยมเนาะ บ่มีก็จ้วยกั๋นกึ๊ดกั๋นสร้าง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย กึ๊ดกั๋นจ้วยกั๋นทำมาหากิ๋น จ้วยกั๋นกึ๊ดกั๋นสร้าง นะ ก๋านงานบ้านจอง เฮาก็จ้วยกั๋นด้วยความสมัครสมานสามัคคี ถ้ามันอ้างว้างเนาะ มันง่อมมันเหงาก็จับมือกั๋นไว้ มาหาสู่กั๋น อู้จ๋าปราศรัยกั๋น หื้อหายง่อมหายงัน จะไปเศร้าสร้อย แล้วก็เปิ้นว่าทะเลาะ อย่าหนีไก๋กั๋น อย่าหนีกั๋นไก๋ ถ้าว่าผิดเถียง ผิดพ้องหมองใจ๋กั๋นนะ ก็อาจจะไปโมโหโทโสว่า ก็จะไปหนีกั๋นไก๋ ถ้าห่างไก๋ก็อย่าทอดทิ้งกั๋นเนี่ย ถ้าอยู่ไก๋กั๋นก็โทรจิตโทรศัพท์มาหากั๋นนี่กะเนาะ ประมาณนั้นเนาะ เปิ้นว่าฮักกั๋นก็จ้วยกั๋นก่อ บ่าปอก็จ้วยกั๋นหา นะ เปิ้นว่านะ โอ้ กำบ่าเก่านี่ดีแต๊ ฮักกั๋นก็จ้วยกั๋นก่อ บ่าปอก็จ้วยกั๋นหา หัวใจ๋ นะ เปิ้นว่าหัวใจ๋ของเฮาเนี่ย อย่าปาไผ เข้ามา ฮักกั๋น เปิ้นว่าฮักนะ อย่าไปไหนเลย อันนี้ก็เป็นกำลึกซึ้งนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย โดยคุณโยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อย เปิ้นส่งเข้ามาเนอะ ศรัทธาก็เข้าท่าดีนะ อันนี้เป็นกำคม แล้วก็อันนี้ของแม่เดือนเพ็ญ ก็เน็ตเนอะ บทโต้กำว่า มีไปทำไม จะมีไปทำไม ยังมีไปทำไม นะ ของ เปิ้นว่า มีไปทำไม บวก แล้วก็คูณนะ ลบ บวก ลบ คูณ หาร บวก ลบ คูณ หาร มีไปทำไม ของ ว.วชิรเมธี เปิ้นว่า มีเงินนับแสนล้าน แต่ใจ๊จริงๆ แล้วก็วันละ 100 บาท จะมีไปทำไม ไปขี้จิ๊เนาะ คนขี้จิ๊ ไผตึงบ่ถามหา ถ้าคนมีเมตตา ไปไหนตึงบ่กั้น เปิ้นว่านะ เปิ้นจ่าย เฮาจ่าย มันจะว่ากินของเปิ้น ไว้ของโตนะ มีเงินทองบ่ใจ๊บ่สอย กองเต้าม่อนดอย ไผบ่โอดอ่าง เปิ้นว่าเนาะ มีบ้านหลังโตมโหฬารเนอะ อย่างกับวังอะ แต่ว่านะ แต่ว่าอยู่กันแค่สี่ป้อแม่ลูก ปุดดู ก็จะมีไปทำไม มันจะยะเฮินกว้าง มันขี้คร้านกวาด มันกวาดนั่นกวาดเอี้ย เปิ้นว่านะ แล้วเปิ้นก็ว่าอี้ ศรัทธา มีรถนับเป็น 10 คันนะ ครอบครัวไหนนะ แต่ใจ๊งานจริงๆ แล้วเพียงคันเดียว จะมีไปทำไม อย่ามาตานวัดเอ้ เนาะ มันมีนักล้ำไปอะ เอารถคอกหมูมาตานหรอ แล้วก็เปิ้นว่ามีเตียงใหญ่โตมโหฬารนะ เตียงนอนเฮานี่นะ แต่ก็นอนเพียงแค่เต็มแผ่นหลังคืนเดียวนั่นเนาะ นี่ จะมีไปทำไม ได้นอนเตียง เวลามันใค่หลับ มันหลับเหมือนกันหมดอะ เนาะ เตียงกาเป็นแสนเป็นล้าน มันนอนหลับ มันก็ โอ้ แล้วเฮาไปนอนฟูก นอนผ้าแล็บนี่นะ เปิ้นว่าผ้าแล็บ ผ้าตี้ตุ๊เจ้าเปิ้นนอนนี่นะ หลับดีสบาย ปุดโธ่ อันนี้ก็เอาหลับได้เปิ้นว่าเนาะ แล้วก็มีนาฬิกา กาเรือนในเป็นแสน มันแปงโด นาฬิกาแสนตี้จะแปง แต่ก็บ่เกยทำหยังตรงเวลาสักเตื้อ แล้วจะมีไปทำไม อันนี้เปิ้นเน้นว่าจะมีไปทำไมนะ ศรัทธา นาฬิกานี่ตรงแต๊ แต่ใจ๋เฮาบ่ตรง เวลาก๋านเวลางานเฮามาบ่ตรง แล้วก็มีเวลาอยู่ ในโลกนี้บ่เถิง 100 ปี๋ แต่กลับแบ่งเวลาไปอิจฉาริษยาคนอื่น จะมีไปทำไม เนาะ แล้วก็มีกฎหมายนะ กฎหมายนับพันมาตรา แต่มีอาชญากรอยู่เต็มเมือง ก็จะมีไปทำไม กฎหมงกฎหมายน่ะ เนาะ อันนี้เปิ้นเขียนไว้นะ แล้วก็มี สส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อยู่เต็มสภา แต่มาประชุมไม่ครบองค์ประชุมสักที จะมีไปทำไม แล้วตุ่นเป้า เปิ้นก็ว่า มีป้อแม่อยู่ตี้บ้าน แต่ว่าบ่เกยปรนนิบัติท่านเลย ลูกหลานหมู่นี้จะมีไปทำไม กตัญญูนะลูกหลานเนอะ ป้อแม่ของเฮาเนี่ย พระคุณมุญญะนะ เปิ้นเรียกว่าพระเจ้าคิน เฮาไปปรนนิบัติเปิ้นพ่อง ไปผ่อไปกอย ไปยื้อไปกอย ไปหื้อเปิ้นปากหมองต๊องแห้ง นะ ไปอู้ได้ ยามเมื่อเปิ้นอู้ตอบเฮาได้ ยามเมื่อเปิ้นมีสติสัมปชัญญะ ไปจับมือได้ ยามเมื่อเฮาจับมือเปิ้นได้ยิน จับมืออุ่นๆ ไปกอดเปิ้นอุ่นๆ นะ อย่าเย็นเจี๊ยบแล้ว โอ้ เปิ้นมีแล้วนี่นะ อันนั้นก็บ่มีความหมายเนอะ หมั่นไปใจ๋หาเตวบุตรเตวดาเฮาเนอะ นะ แล้วก็เปิ้นว่า มีอำนาจนะ อยู่เต็มมือ มีอำนาจอยู่เต็มมือ แต่ว่าบ่กล้าตัดสินใจ๋ทำอะไรเลย ก็จะมีไปทำไม แน่ อำนาจนั่นน่ะนะ มีภรรยาแสนตี้จะดีแต๊ๆ แต่บ่เกยแบ่งเวลาหื้อเธอเลย ก็จะมีไปทำไม เนี่ยเข้าท่าเนอะ มีลูกแสนตี้จะน่าฮัก แต่บ่เกยไปโอบกอดลูกเลย จะมีไปทำไม เนี่ย มีพระไตรปิฎกอยู่เต็มตู้ แต่บ่เกยเปิดออกมาศึกษาเลย จะมีไปทำไม นะ แล้วก็มี วัดมีวาเต็มทุกหมู่บ้านเนาะ บ้านนั้นก็มีวัด บ้านนี้ก็มีวัด โอ้ วันพูกนี้กฐินจะมาวัดนั้น กฐินจะมาวันฮือ วัดนั้นก็จะมา วัดนี้ก็มา แต่คนเฮามีศีลธรรม สังคมแย่ลงไปทุกวันทุกวัน จะมีวัดไปทำไม นี่นะ เปิ้นเปรียบเทียบได้ลงเนอะ แล้วก็มีรองเท้าหน้าห้อง บ่ใจ้ ก็มีรองเท้า 100 คู่ เป็นร้อยร้อยคู่ แต่ได้ใส่แค่วันละคู่ ก็จะมีไปทำไม มันนักล้ำไป มันจางเลือก เนี่ย มีปี้มีน้องนับ 10 คน แต่ก็มาแตกความสามัคคี บ่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันน่ะ จะมีไปทำไม บ่าอ้ายเก๊าก็ว่าไปอย่าง อีหล้าก็ว่าไปอย่างเนี่ย คำก็ว่าไปอย่าง แก้วก็ว่าไปอย่างนะ โอ้ บ่เข้าใจก็บ่สามัคคีกันน่ะ หมู่ปี้หมู่น้องเนี่ยน่ะ สูออกต๊องเดียวกันมาเนี่ย เยิ่มฮักกันแปงกันจั้น บ่าอ้ายเก๊าก็เยิ่มผ่อเขา ตัวเป็นเก๊าอ่ะ อันนี้จะมีไปทำไมเนี่ย ไปแตกแยกกันเนอะ สายปี้สายน้อง วันนั้นตุ๊ลุงก็เล่าเรื่องลูกทะเลาะกัน วิวาทกัน เคี้ยวกันน่ะ ป้อมันก็เอา หล้าเอ้ย ลูกเอ้ย ปากันไปเอาไม้ขะแหนงไม้ไผ่มาว่ะ นี่ เอามาคนอันสองอันน่ะ เอามามัดรวมกัน เอาหัก สูเขาหัก หักบ่ได้สักคน เดี๋ยวก็ป้อมันก็เตะ เอา คำขี้เนาะ อันนี้สองอันนี้ไปหักดอกแควะ เปิ้นก็เปรียบว่า ถ้าผนึกกำลังกัน สามัคคีกันเนี่ย มีไผมาทำหื้อคณะของเฮาแตกแยกได้เนอะ มีความสามัคคีกันนะลงเนอะ มือเท้านะ มีมือเท้าสมบูรณ์ แต่บ่เกย ออกบ่าออกแฮง จิบ่าจิแฮง บ่จ้วยการจ้วยงาน บ่ขงขวาย เปิ้นเรียกว่าไวยาวัจมัย บ่เกยจ้วยเหลือปี้น้องจาวบ้าน จะมีไปทำไม จะเกิดมาเยอะเนาะ มีหูอยู่สองข้าง แต่บ่เกยฟังเตศน์ฟังธรรม ก็จะมีไป ก็มันมีหูสองข้างนะ เปิ้นเตศน์ธรรมอ่ะ กันตุ๊เจ้าตั้งนะโมตัสสะธุ มาถึงหลับไปบ่อยๆ มันบ่หื้ออันนี้ เตศน์ธรรมอ่ะ มันว่าธรรม ฟังหยังก็ต๋ามแหละ คนเฒ่าเปิ้นว่า กันตุ๊เตศน์ก็เตรียมว่าเป๋นอันว่าใค่หลับอ่ะ เอ้ย โธ่ เปิ้นว่าธรรมตุ๊เป๋นธรรมกล่อมหลับเนี่ย ขนาดตุ๊ลุงเตศน์แต๊ๆ ก็หิจะหลับใน เอา และมีต๋าอยู่สองข้างเนาะ ต๋าเฮามีสองแก่นลง แต่บ่เกยผ่อสิ่งตี้ดีๆ เลย นี่ ก็จะมีไปทำไม มีเท้านะ มีเท้าคือรองเท้า คือตี๋นน่ะนะ สะสุมาลงนะ มีเท้าอยู่สองข้าง แต่บ่เกยเดินเข้าไปหาโอกาสเลย จะมีไปทำไม สุดท้ายลง มีปัญหาอยู่กับโต แต่กลับใจ๊อารมณ์เป๋นใหญ่ จะมีไปทำไม นี่ โอ้ เข้าท่าเนอะ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่างนะ เปิ้นส่งเข้าประกวดเนาะ ศรัทธาญาติโยม เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเด้อ นะ จบลงไป จะมีไปทำไม ขอบคุณแม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่างเนอะ กับโยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อย เปิ้นส่งเข้ามาเป๋นข้อคิดเหมือนกั๋นเนอะ คำคมนะ ศรัทธาญาติโยม ถ้าใผมีคำคมเด็ดๆ ก็ส่งมาตางเฟซตางไลน์นะเนาะ ก็มาเผยแผ่ ความจริงนี่เปิ้นฮู้หมดละนะ เปิ้นอ่านได้หมด แต่ว่าหมู่เฮานี่ก็หลงเอ้ย ต๋าสีต๋าสา เฮาฟังวิทยุ บ่ห่อนจะได้อ่านนี่ ก็เอามาเล่า ตุ๊ลุงก็เป๋นตั๋วแทนมาเล่าหื้อ ศรัทธาได้ฟังกั๋นไปแถมเนาะ นะ เอาละ เอานี่มาว่าธรรมกำหนึ่งนะ ทิศทั้ง 11 เนี่ย อันนี้ของอาจารย์พระครูสุเมธเนอะ เอา อันนี้บทตี้หยังละนะ ดู บทตี้ 183 ต้านผู้ตี้มีจิตใจ๋สูง ในโลกนี้จะสร้างประโยชน์ใหญ่ แต่ใจ๊จีวิตเรียบง่ายเนอะ นะ ใจ๊จีวิตเรียบง่ายนะ เปิ้นบ่หรูหราเนอะ คนตี้เปิ้นมีจิตใจ๋สูงนะ อยู่แบบธรรมดาเนี่ย เมื่อกึ๊ดจะจ้วยเหลือส่วนรวมก็ยิ่งบ่อยากจะล่วงเกินผู้อื่น เมื่อกึ๊ด จะหื้อก็ยิ่งบ่อยากจะเอาเปรียบใผ เมื่อกึ๊ดจะจ้วยเหลือคนก็ยิ่งบ่อยากจะหื้อใผเดือดร้อนเพราะตั๋วเอง นี่ เปิ้นมีเมตตายิ่งใหญ่จึงขวนขวายมอบสิ่งที่ตัวเองมีแก่โลก โดยพยายามเรียกร้องทวงคืนหื้อน้อยที่สุด เมื่อยิ่งหื้อก็ยิ่งอยากสละเนอะ ยิ่งหื้อก็ยิ่งอยากเสียสละ ถ้าว่าหันรอยยิ้มคนอื่น แล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจยิ่งนัก เมื่อได้จ้วยไผก็บ่คิดทวงบุญคุณหยังสักอย่าง ยิ่งสูง แปลว่ายิ่งสูงก็ยิ่งถ่อมตน แล้วก็มีอะหยังที่ก็อยากจะหื้อออก มีอะหยังก็อยากจะหื้อออกไปอย่างเดียว สร้างประโยชน์ยิ่งใหญ่แก่มวลชน แต่ใจ๊ชีวิตเรียบง่าย นี่ อันนี้เป๋นคติธรรมเนอะ มาในบทที่ ตอนนี้เป๋นบทที่ 884 ปิ๋นจะใด ลองฟังผ่อแถมหลายบทอยู่เนอะ ศรัทธา เอาตี๋เล็บไว้วันนี้นะ มีหลายบทอยู่ บทที่ 184 นี่เปิ้นบอกว่า ท่านผู้ปิ๋นมหาบุรุษน่ะ เมื่อกิ๋นอิ่มแล้วก็จะปิ๋นห่วงคนที่หิวโหย ดอก ศรัทธาญาติโยม สุมาเตอะ ตุ๊ลุงเวลาว่าฉันข้าวแล้วเนาะ ฉันข้าวงายแล้ว โอ้ หันมัน ไอ้สุนัขะเนี่ยมันเห่า มันมานั่งก๊อกงอกแก๊กแงก แล้วก็แผลบต๋ายิบยิบเนี่ยนะ โอ้ มันก็ถ้าได้อยากอย่างเฮาเนี่ยนะ ฉะนั้นก็ตึงเอาข้าวโซะ ข้าวมันดายมันก็บ่จะกิ๋นนะ อันมาเนี่ยก็ เอาเศษอาหารผ่องกา โห ปลาทูผ่องกา เอาลุ่มล่ามใส่กั๋นนะ บ่ฮู้กิ๋นจะดี มันก็ได้อยาก เฮาอยากกิ๋นข้าวอะเนาะ ผ่อต๋ากั๋น นี่ก็มันก็ถ้ากิ๋นกับเฮาอะนะ ก็เลยว่าท่านผู้สัตบุรุษน่ะ เปิ้นอิ่มต๊องตั๋วเก่าแล้ว ก็ยังเป๋นห่วงคนที่หิวโหยน่ะ ในยามลมหนาว จะเป๋นห่วงคนที่บ่มีผ้าห่มเด้อ นี่ อันนี้จิตใจ๋ของมหาบุรุษน่ะ เวลาเฮาหนาวเนี่ย ปกติเฮาหนาว เฮาอยู่พื้นราบนี่หนาวบ่อีกนะ อยู่บนดอยซ้ำจะหนาวปานใดอะนะ ศรัทธา อ้าว ตึงมีวัฒนธรรมไปแจกผ้านุ่งครัวใบกับเปิ้นอยู่ตี้ยากไร้นะ แล้วก็ท่านปิ๋นมหาบุรุษ ย่อมมีจิตใจ๋เมตต๋า หาประมาณบ่ได้ เมตต๋าผู้อื่นเท่ากับเมตต๋าตนเองเนอะ เมตต๋าบุตรผู้อื่นก็เหมือนเมตต๋าบุตรของตนเอง สามารถสละความสุขของตนหื้อเปื้อประโยชน์สุขของมวลชน สามารถ แปลว่าสามารถทนทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ๋ แต่ว่าบ่ต้องการเบียดเบียนผู้อื่น ยินดีในการหื้อนักกว่าในการครอบครอง นี่ ยินดีในการเสียสละมากกว่าการหวงแหน ในใจ๋ของคนทุกคนก็มี ท่านผู้ปิ๋นมหาบุรุษแทรกอยู่ เพียงรอคอยวันเปิดประตู๋ใจ๋ เจิญท่านออกมาเท่านั้นเอง คนธรรมดาอย่างเฮานี่ก็ออกมาทำความดีที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ นี่ ทำความดีเนาะ ศรัทธาเนาะ นะ อ่ะ ต่อไปแถมบทหนึ่ง บทนี้ก็เน็ดนาแกเนอะ บทที่ 85 อย่าไปสนใจว่าเดินมาถึงตี้ไหนแล้วนะ จงสนใจว่าเดินในทางทิศขึ้นหรือว่าทิศลงนะ เฮาเตียวขึ้นว่าเตียวลงเนี่ยนะ มีแต่ความเพียรพยายามอย่างเดียวบ่ได้ จะต้องมีสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบด้วย นี่ เพราะว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ย คือตัวนำส่งไปสู่ทิศทางขึ้น ทิศทางขึ้น จงฮักษาตนหื้ออยู่ในทิศทางขึ้น แม้จะต้องฝ่าฟัน ฝ่าฝืนสันดานเดิมอย่างยากลำบาก เมื่อเดินขึ้นสู่ตี้สูงก็จะต้องลำบากเป๋นธรรมดา เปิ้นว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวอะนะ แต่จะหื้อผลอย่างคุ้มค่าเนอะ แน่ จะหื้อผลอย่างคุ้มค่า แล้วก็ลงตี้ต่ำง่ายสบายก็จริงอยู่ บัณฑิตทั้งหลาย หายินดีไม่ อดทนอดกลั้นในทางขึ้นดีกว่าเบาสบายในทางลง เนี่ย ค่าของคนอยู่ที่การพัฒนา เหนื่อยนักหนาก็พักผ่อนหน่อยเนอะ แต่อย่าเลิกล้ม เนี่ย บทนี้ก็เน็ดนะแกเนอะ ศรัทธาเนอะ หนังสือนี่นะ ของอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี ต่อไปแถมบทหนึ่ง แถมบทนี้ก็เน็ดนะโลงเนอะ บทที่ 186 จะบอกเลขเนอะ บทที่ 186 อย่ามองโลกอย่างสุดโต่ง คำว่าสุดโต่งเนี่ย สุดโด่งนะฮะ ตุ๊ลุงก็บ่ค่อยเข้าใจเนอะ อันสุดยอด มันก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มันก๋วยสีเป้าเนี่ย ฮู้อยู่อ่ะ อันนี้สุดโต่งเนอะ อย่ามองโลกอย่างสุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่ง เนี่ย สิ่งตังหลายเปลี่ยนแปลงเนอะ เรื่องราวตังหลายพลิกแพลงไปได้ สิ่งทั้งปวงเมื่อขึ้นสูงสุดก็จะต้องลง เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ นกมันบินอยู่บนอากาศนี่ มันจะลอยอยู่หั้นตลอดเวลา มันก็ต้องลงมา สู่ดินได้ ลงมาสู่ดินได้ แล้วก็เมื่อว่าลงถึงที่สุดก็จะขึ้น ขึ้นไปแล้วก็เปื้อลง เนี่ย แต๊กะเนาะ มันจะได้ขึ้นอยู่หั้นตลอด ดูว่าวนะ เฮาปล่อยมัน มันยังตกอะ บอกไฟจิขึ้นไป มันยังดิ่งโหขึ้น ดิ่งโหลง ลงมาละ ผากลง ขาลงเลยอะ ขึ้นไปก็เปื้อลง ลงไปก็เปื้อขึ้นนะหมอ เนี่ย ฮ้อนก็จะเย็น เย็นก็เปื้อฮ้อน เออ ฮ้อนเปื้อเย็น เย็นเปื้อฮ้อน เนี่ย มันตึงมาโตยกันนะ ในตี้เย็นก็จะมีฮ้อน ในตี้ฮ้อนก็จะมีเย็น เนี่ย ตะวันขึ้นสูงสุดก็จะต่ำลง คือมันขึ้นแล้วก็ตกอะนะ ตะวันนะ มันจะว่าขึ้นอยู่หั้นตลอด มันก็จะต้องตกนี่นะ เหมือนของคนเฮาอะ อายุเฮาเจริญขึ้น แล้วก็จะเจริญลงนะ กันถึง 50 แล้วนะ เกิ่งร้อยแล้วโด ก็จะเจริญลงแล้วเนอะ เป๋นตะวันก็ตึงเนี่ยนะเนาะ เมื่อมืดนะ เปิ้นว่า มืดถึงตี้สุด ก็อรุณแจ้งฉายแสง เนี่ย มืดนะ แล้วก็ต้องมีแจ้ง สิ่งทั้งปวงเมื่อว่ามองด้วยปัญญา จะหันเป็นเพียงมายาภาพเนอะ อย่าไปยึดติดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นจริงเป็นจังเนอะ สิ่งใดๆ ก็ดี แต่มันก็ตึงบ่เต็งแต๊แน่นอน เป็นอนิจจังบ่แน่นอน แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา นี่ บทนี้ก็เน้นเนอะ อ้าว เอาแถมบทหนึ่งลอ เปิ้นว่าจีใด เปิ้นว่าเจื้อใด ต่อไปเป็นบทที่ 187 นี่เป็นเจื้อใด เปิ้นก็ว่า อย่าหื้อคะแนนในสิ่งใดว่าแน่นอน 100% แน่ จะไปว่าถึง 100% นะโลงเนอะ ประสาทสัมผัสของมนุษย์นี่ มันอ่อนด้อยนัก ความลำเอียงเข้าข้างตัวเอง หรือว่าเพราะสิ่งที่ฮักที่จังก็มีพ่อง กระดาษห่อที่ทำหื้อบ่อาจหันเนื้อในก็ได้ ก็ด้วยสิ่งเหล่าเนี้ยนะ ทำหื้อการฮับฮู้ยังบ่แน่นอน นอกจากนั้นสิ่งทั้งหลายก็ยังบ่แน่นอนเปลี่ยนแปลงได้ ที่เคยดีก็จะต้องมีเสียอยู่ ยังมันจะดีตลอดมันตึงบ่มีนะ มันก็มีได้ มีได้ มีเสีย มีดี มีเสีย มีเป็นอย่างเอี้ย เป็นอันในโลกเฮานี่นะ ที่เคยเสียก็อาจจะได้รับการแก้ไขไปแล้ว บัณฑิตทั้งหลายผู้ฮู้เนี่ย เปิ้นว่าบ่เต็งของสิ่งทั้งหลายนี่ มันบ่เต็งดังนี้ จึงปิดช่องบ่แน่ ไว้หื้อปัญญา ด้วยที่ว่าแน่แน่ อาจจะพลาดได้ นี่ อันที่แน่แน่นั่นน่ะ อันสิ่งที่แน่นอนก็คือสิ่งที่บ่แน่นอนนั่นกะเนาะ ที่พระครูจังว่าน่ะ แม้ตั้งทัพอยู่ในตี้มั่นคงที่สุดแล้วนะ จงอย่าปิดทางถอยเนี่ย ตั้งทัพว่าจะดีแล้วนะ ต้องแป๋งตางถอยตวย เออ อย่างนกอะ มันบินอยู่บนอากาศ มันต้องหาตี้ลงอยู่ ตี้ลงพื้นดินอยู่นะ แล้วก็นักรบก็ดี ตั้งทัพฐานเนี่ยมั่นคงแล้วบ่ แต่ต้องหาตี้ถอย อย่าไปปิดตางถอยเนอะ คนฉลาดก็จะเตรียม ช่องทางไว้เพื่อความพลาดพลั้ง ตี้คาดบ่ถึงนะ บ่มีอะหยังตี้จะแน่นอน 100% หรอกโยม นี่ จบลงไปซะละ ยุงก็มาขบตุ๊ลุงติ๊กๆ ฮะ อ้าว แล้วต่อไป ศรัทธาญาติโยม แถมบทหนึ่งนะ แถมสองบทนะโยมนะ แถมสองบทก็ยาวอยู่เหมือนกันนะ ก็เปิดพัดลมไล่ยุงเปียงก้า ยุงมันมาลุกตี้นี่มา ก็ขนาดมีมุ้งลวดแล้วนี่ เออ เนี่ย ยุงเนี่ยมันรังแกคนตี้มันบ่มีตางสู้ ต่อไปเป๋นบทตี้ 188 เอาไอ้ตึก 199 เนาะ อ่านสองบทนะ ศรัทธาญาติโยม ทางสายกลาง นี่ ทางสายกลางตี้พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสสอน คือบ่สุดโต่งแถมแล้ว บ่สุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่งเนอะ เมื่อฮักชอบมาก จะสุดโต่งไปข้างหน้า ย่อมหวงแหน หมกมุ่นผูกรัด เมื่อเกลียดโกรธมาก จะสุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่ง ก็ย่อมอาฆาตเคียดแค้นหวังทำลายเนอะ ขณะตี้อยู่ในอารมณ์ฮัก แล้วก็โกรธมากย่อมบ่สนใจเหตุผลหยังสักอย่างละ ขณะนั้นปัญญาย่อม ดับ ถูกเก็บบ่ได้ใจ๊งานละนะ ปัญญาบ่ได้ใจ๊งานละ กำมันโขดเกลียดมานะ มันตึงบ่ฮู้หยังนะ ปัญญาฮู้นะ มันตึงถูกเก็บบ่ได้ใจ๊งานละ สุดโต่งทั้งสองข้างย่อมเป๋นหนตางตี้ผิดพลาดเนอะ พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ หื้อหลีกเลี่ยงเนอะ หลีกเลี่ยงอันสุดโต่งนี่นะ หลีกเลี่ยงหุนหันพลันแล่นอย่างเนี้ยนะ แล้วควรนำจิตเข้าสู่เส้นตางสายกลาง อันประกอบด้วยสติและก็ปัญญา นี่ บ่โอนเอนไปในความชอบความจัง นะ ตี้สมบูรณ์อย่างเต็มที่นะ ต๋ามเหตุและก็ต๋ามผลอันสมควร ในทางสายกลางจะนำสู่ความสำเร็จเนอะ จะนำไปสู่ความสำเร็จ จงดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ด้วยสติและปัญญา นี่ บทนี้ก็จบลงไปแถมบทหนึ่งเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ต่อไปเป๋นบทตี้ 189 บทนี้เป๋นบทตี้ 189 เป๋นเจื้อใด เวลามีปัญหาอะหยังอย่าเพิ่งกึ๊ดว่าตั๋วเองกลุ้ม นะ อย่ากึ๊ดว่าตั๋วเองกลุ้ม ปัญหามีหื้อแก้ บ่ใจ้หื้อกลุ้ม เมื่อใจ๋กั๊ดกุ้มจะบ่มีแฮงไปแก้ปัญหาเนอะ แต๊ก่ะเนาะ จิตใจ๋ท้อถอยห่อเหี่ยวอี้นะ ท้อแท้อี้นะ มันจะบ่ไปแก้ปัญหาได้ มีเรื่องราวอะหยังเกิดขึ้น จงแก้ไข ใจ๋หื้อคลายทุกข์ก่อน เอาปัญหาใจ๋เฮาก่อน หื้อมีกำลังใจ๋ตี้ หื้อมันคลายทุกข์ก่อนนะ แป๋งใจ๋จุ่มๆ แป๋งใจ๋เย็นๆ ใจ๋ตี้ดีคือองค์ประกอบอันแรกในก๋านแก้ไขปัญหาตังหลาย นี่ใจ๋นี่นะ เป๋นปัญหาแรกเนอะ แป๋งใจ๋คลายทุกข์ก่อน นะ ถ้ามีเครื่องมีอุปกรณ์ครบ แต่ใจ๋เสียหายก็จะทำหื้อปัญหาใหญ่ขึ้น นี่ จะไปใจ๋ตกเด้อ จะไปใจ๋ตก แล้วก็จงมองโลกในแง่ดีไว้ก่อน จะคลายกลุ้ม นี่นะ จะคลายกลุ้ม ปัญหาตังหลายตังปวงมีตางออกเสมอเนอะ เดิมทีเวลาเกิดมาเฮาก็บ่ได้เอาหยังมาเลยสักอย่าง เนี่ย ใผบ่ได้กำใบ ธ. ก.ส. มาสักคน เมื่อสูญเสียไปแล้วเนาะ หยังพ่องตี้จะติดเฮาไป นะ บ่มีหยังสักอย่าง เอาไปโตยบ่ได้สักอย่าง อย่าหันเป๋นเรื่องใหญ่เนอะ เมื่อว่ายามเมื่อเฮาใกล้ที่จะเสี้ยงบุญจะต๋ายก็ดี ยามเมื่อเฮาใกล้ต๋าย เพราะว่าขาสอง เพราะว่าขาสอง แขนสองนี่นะ ขาเฮาเนี่ย แขนเฮาเนี่ย มันก็ยกเยกบ่ได้ บังคับบัญชามันบ่ได้สักอย่าง ยกแขนเน้อก็ยกบ่ได้ ยกขาเน้อก็ยกบ่ได้นะ ในขณะที่ยามเมื่อหนุ่มๆ เนี่ย ปวดตัวเตียวข้ามม่อนดอย แขนก็เหมือนกันนะ เอาพร้าฟันก้า สาวน้ำถุ้งออกน้ำบ่อก้าเนี่ย ก็ใจ๊แขนกำลัง แขนกำลัง ขา หกไปหกมานี่ ใจ๊แขน ใจ๊ขาหมด โอ้ อุปกรณ์สำคัญน่ะ อวัยวะสำคัญ คือแขนขาเนี่ย เนี่ย ศรัทธา กำมันอ่อนแฮงก็อย่างว่าเนี่ย ไผบ่เกยก้า ตุ๊ลุงเกยอ่อนแฮงเติงอ่ะ ได้ไปนอนโฮงยา สมัยเมื่อก่อนเปิ้นจะว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะ เพราะว่าปี้ลุ่มโงยว่ะ ปี้ต๋ายปอกับปี้นี่นี่เมื่อก่อนนะ แล้วเปิ้นกินยาปอนั้นอ้าย ถ้ามาถูกยาเมืองนะกะ เปิ้นเอาปอกมะนาว เขาจ้ำกินอันยาน่ะ ก็ขึ้นหายนี่ เนี่ย เปิ้น เปิ้นนั้น แปลว่าแข้งขาอ่อนแรงแล้ว โอ้ ตึงจ้วยเลยบ่ได้นะ มันตึงบ่มีแฮงอ่ะ โตสามัน อบต. สามันนะ โตฉีดยาก้า ก็ตอนนั้นกำลังฉีดสองเข็มนะ หันมาหลายรายแล้วเนอะ โตเขาสำใจมันดี ก็อย่ามากล่าวให้เสียเฮาไอ้เนาะ เนี่ย หันมาหลายรายแล้วนะเนี่ย ได้เอารถวีวอมาดึงเอามา เอาไปโฮงยา สร้างไปบ่ใส่เป้เนาะ ใส่เป้นอนนี่ บ่ได้ไปซ้ำหมอด้วยนั้นก็ เฮาได้ฮ้องเป็นหมอว่าเนี่ย พนักงานยู้ล้อเข็นนั่นก็เป็นหมอน่ะ มายู้มาไว้ที่ห้องโถงบนผ่อเนี่ย โอ้ ย เนี่ย เปิ้นฟังคนเฒ่าว่ากันน่ะ ตุ๊เจ้านี่อย่าหนักนักแกเนอะ ใจอ่อนหมดแล้ว เฮาฟังเปิ้นอู้กันน่ะ เดี๋ยวมันหยอกแยกกันหลับตา ดีอายก็ดีอาย โอ้ ตุ๊เจ้านี่มันใหญ่เยอะก้าย นักแกว่าได้หนักหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวเปิ้นก็ยู้เข้าไปห้องเอ็กซเรย์อ่ะ โอ้ เอี้ย อ้าว ถึงไหนอ่ะ เมื่อสูญเสียอะหยังจงอย่าหันเป็นเรื่องใหญ่ นี่ เมื่อยามใกล้ต๋าย สองขาสองแขนก็บังคับบัญชามันบ่ได้ มันบ่ยกหื้อเฮาเว้ย นี่ มีใจ๋ในเตื้อไว้นะ ฉะนั้น ถ้าควบคุมบงการอะหยังบ่ได้ จงอย่ากุ้มให้มากว่า จะไปกุ้ม จะไปกุ้มให้มาก มีโอกาสได้สัมผัสลม แล้วก็แสงแดดก็ดีแล้วเนี่ย เอาไปตากแดดนะเนี่ย ฮู้ฮ้อนฮู้หนาวอยู่นะ แต่มันยกแขนยกขาบ่ขึ้นเนี่ย เนี่ยเนาะ จะมีไปทำไม จะไปเอาอะหยังหื้อมาก อีดูเปิ้นว่านะ เอาแขนเอาขาไปสัมผัสกับแดดกับลมนะ ฮู้สึกอยู่อีกก็แล้วหั้นน่ะ อี้นะ แล้วก็จงทำจิตใจผ่องใส แล้วทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด นี่คือเคล็ดลับของการแก้ไขปัญหาใหญ่ จบ ศรัทธาญาติโยม จบลงไป เอาเอตอีกกันเนอะ ศรัทธาเนอะ หนังสือนี่นะ โธ่ วัตถุดิบตุ๊ลุงอย่ามีหลายเนาะ ศรัทธา บ่ว่าจะเป็นของป้อครูศรีโนน แก้วสุขก็ดี อาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ก็ดี ของพระครูสุเมธก็ดี ของป้อหนานสุนทร บุญญสิงห์ก้า โอ้ หลายอยู่เนอะ ป้อกำนันสันติสุข ชัยวงศ์ก้าเนี่ย จะเปิ้นส่งมาเนี่ย มันก็อ่านบ่แต๊นนะ มันอ่านบ่แต๊น บ่ตันนี่เนาะ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ว่ากันไปเนาะ ในวันประกาศข่าวสารงานบุญสักหน่อยเนาะ ศรัทธาญาติโยม ประกาศข่าวสารงานบุญสักหน่อยนะ ก็ตี้เฮาจะไปตานตีนพวกกันเนาะ ก็ในวันที่ 13 14 15 สิงหาพุ้นละ หลังวันแม่ 1 วัน เปิ้นจะไปตานตีนกันตี้เมืองกาญจน์ปุ้นนะ กาญจนบุรีปุ้นนะ ก็เกียมรถเกียมลากันเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เกียมหยูกเกียมยาตวยนะ อันนี้เอาใจ๋คนตี้เปิ้นใค่เดินทางไก๋ คนเดินทางไก๋เฮาไปสะเมิงกันไปละเนาะ ก็ปากันไปเด้อ ศรัทธาไปแสวงบุญ ร่างก๋ายต้องพร้อมก่อนนะ ร่างก๋ายต้องพร้อมก่อน นะ ในวันที่ 13 14 15 เด้อ แล้วก็ทำงานหนึ่งนี่ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นก็จะมีตั้งธรรมโหลงเนี่ยเนาะ ที่ปุ้นวัดบรรพตสถิต เปิ้นมีปิ๋นยก ปิ๋นยกนะ ธรรมมหาจาติเวสสันดรจาดกนี่ 13 กัณฑ์ และธรรมบริวารธรรม 17 ผูกปุ้นกันเนาะ เดี๋ยวนี้ยกที่ 1 นะ นี่ก็จบลงไปแล้วนะ 27 กรกฎาเนาะ แล้วก็เดือนเนี้ยกะ วันที่ 1 วันนี้เลยเนี่ย 24 สิงหานี่ก็ยกที่ 2 อ่ะเนอะ ยกที่ 2 ก็จะมีหลายผูกหลายกัณฑ์อยู่นะ ธรรมมหาจาติเวสสันดรจาดกนี่นะ โอ้ วันนั้นก็ตอบปัญหาหลวงพ่อมานิตไปแล้ว ใค่ฟังปอน 10 ประการของนางผุสดีนายน่ะ ถูกพ่องถูกหลายหมดเนอะ ครูบาอาจารย์ผู้ฮู้ แต่ตุ๊ลุงก่อนนี่ฮะ จ๋ำได้ดีกำ เดี๋ยวนี้มันเฒ่าไปแล้ว มันก็ศีลจ๋ำมันบ่ค่อยดี แต่ก็ว่าแน่นอนน่ะนะ 10 ข้อที่บอกหื้อหลวงพ่อมานิตไปเนาะ ถ้าว่าไผจัดได้นะ ศรัทธา ธรรมมหาจาติเวสสันดรจาดกนี่นะ โอ้ เปิ้นถือว่ามันมีความสามัคคีกัน ตึงไปในไปนอกเนาะ ก่อนนี่เปิ้นมีตั้งธรรมโหลงนี่ เปิ้นจะต้องจ้วยกันเอาไม้เอาหยังมาผ่ามาแปง แปงโฮ้แปงฮาวเนี่ย เปิ้นว่าแปงเขาวงกตนี่นะ เปิ้นเอาเข้าไปให้ดีก่อหลงเด้อ ตุ้นตำรับก็ที่วัดไร่พัฒนารามนะ อาจารย์พระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์เนี่ย เปิ้นจัดกู้ปีเนอะ ศรัทธา งานจ๊างนะนี่นะ ก็เปิ้นเอาจ๊างมาสองเจือกอะนะ เอาท่านนายอำเภอขี่ แล้วก็เอาเจ้าภาพก็ไอ้นะ โอ้ หมู่นั้นก็หลูบหลามตามตวย ปิ๋นแขนปิ๋นลาม แห่ตุ้นโด แห่ตุ้นกัณฑ์เตศน์กะตั้งปากตางปุ้นมานะ โอ้ อึกขลึกอึกหนา แล้วเปิ้นก็จะมีตั๋วแสดง มีพระเวสสันดร มีนางมัทรีอะกะ แล้วก็มีปู่พราหมณ์จูจกเนี่ย เหมือนกับตุ๊ลุงเนี่ย ปุ๋มมันหลามนะ แล้วก็เปิ้นก็จะเอาเจือกมัดละอ่อนน้อยสองก้อ สองตั๋ว สองคน แล้วก็แต่งไห้ไปนี่ แล้วก็ปู่พราหมณ์ก็กำไม้แส้เนี่ย หิตะฟาดไปนี่ แล้วก็เปิ้นก็มาไถ่เอากะ ศรัทธาไผจะอันไถ่กุมารตึงสองหื้ออันพ้นจากมือพราหมณ์ก็ไถ่เนอะ ก็กำขันหอนอันนี้ อันเป็นจี้ลูก ศรัทธา โอ้ อันนี้นี่เปิ้นย้อนยุคนะ ที่วัดไร่พัฒนาราม ปีนี้ประเทศจัดอยู่เนอะ จัดอยู่เนอะ ท่านพระครูนะ ย่างมาหลายปีเมื่อตั้งแต่โควิดมานี่นะ แล้วก็ซ้ำอย่างเนี่ย เปิ้นก็ได้รับตำแหน่ง เปิ้นได้ปิ๋นพระครูมา ปีเนี่ยที่ผ่านมานี่นะ แล้วก็มันจะฉลองพัดยศทำโตยอ่ะ โอ้โห สตางค์บ่ใคร่ปอกันเลยครับ มื้อนี้ มันต้องใจ้เงินนะ ศรัทธา อย่างต่างๆ ก็แล้วแต่เถอะ มันต้องใจ้เงินงบประมาณนี่นะ ศรัทธาเอ้ย กันมีเงินงานก็บ่เดินเนี่ยเนาะ ยังมันต้องใจ้ อย่างรถอะกะ มันต้องหยอดน้ำมันอะ มันมีน้ำมันไปแล่น มีรถยนต์ร้อยคันปันคัน บ่มีน้ำมันรถนั้นก็บ่แล่นเนี่ย อย่าง สมัยอ่อนวงว่า ฉะนั้นก็ไปลืมเด้อ ยกที่ 2 นี่ก็วันที่ 24 เดือนเนี่ยนะ ในเมตตาธรรม ท่านพระมหานพดล สุวรรณเมธี ท่านเจ้าคณะอำเภอวังเหนือ เวียงเหนือ วังเหนือกันเนาะ เจ้าวาสวัดบรรพต วัดสถิต วัดบรรพตสถิต แล้วก็ท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ โอ้ มาผ่อเปิ้นก็คุ้นนักคุ้นหลายเนอะ วันนั้นเปิ้นถ่ายทอดด้วย วัดฝายหินเปิ้นก็ถ่ายทอด แต่หันตึงภาพตึงเสียงอะนะ ศรัทธา แล้วก็ยกสุดท้าย ติ๊ดที่ 28 กันยาพุ้นเนอะ เป็นยกสุดท้าย เอ้า ประกาศข่าวสาร มีวังใจชิดนะฟังอยู่เน้อ แล้วก็โยมกนก พิชัยนา ห้วยงูในเน้อ อันนี้นะ อยู่ปุ้นฝาง เปิ้นปิ๋นเจ้าภาพสั่งด้วยเน้อ สั่งว่ากัณฑ์เตศน์ โตยกัณฑ์เตศน์ ก้าน้ำก้าไฟ เจริญพร ขอบคุณเน้อ ฟังอยู่เน้อเปิ้น แล้วก็โยมกนก โยมอันศิรินทิพย์ บุญเลิศ นี่ อันนี้เปิ้นก็อยู่ที่ปุ้นกรุงเทพฯ ฟังอยู่กรุงเทพฯ เนาะ จบก๋านตักตังหลายเน้อ ศรัทธา ต่อไปก็จะเป๋นบรรยากาศเน้อ เปิดสายหน้าไมค์ ศรัทธาญาติโยมตังหลายจะโทรมา เป๋นก๋ำลังใจ๋ก็ดี เช็คคลื่นก็ดี หรือว่าแจ้งผลก๋านฮับฟัง จบจากตุ๊ลุงก็ฟังตุ๊ลุงแดงเน้อ พระครูชลธารพิทักษ์ วันศุกร์นี่เปิ้นจะเข้ารายก๋านเนาะ ศรัทธาญาติโยม จากวัดแม่ฮ่องไคร้นะ สายแรกเข้ามา เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า หันข่าวตึงวัน ก็น่าโมโห ลมก็บ่โซ่ โม่ข่าวปลอมๆ ครั้งตี้ 15 ไทยตึงบ่ยอม ก็ออกข่าวปลอมตึงวันเน้อเจ้า ละเมิดหยุดยิง เอาโต้ษพวกเฮา แล้วกระจายข่าวก่อนเฮาเลยนา ของเปิ้นหกปัน ถนนกาซา บ่คือเจนา จะมาเมืองไทย เฮาคือเหมือนกัน ผู้นำทั้งหลาย ถ้าเฮาตายไปกลายเป็นเถ้า มีบาปกะบุญที่ติดตัวเฮา ว่าเดี๋ยวกะเจ้าบ่ได้เคยไป ปราสาทเมือนธม ปราสาทตาควาย ก็บ่ไปไหนยังอยู่ที่เก่า มันบ่น้อยไป เฮาตายเด้อเจ้า ยังอยู่ที่เก่าเด้อนาย พี่น้องชายแดนทุกภพทุกใจ โฮมบ้านอาลัยสัตว์เลี้ยงเด้อเจ้า กึ๊ดถึงแต่บ้านจะมีเหมือนเก่า หรือละบุญเฮา ก็บ่ฮู้เด้อเจ้านายเอ๋ย กำยองวันละกำเงินเก่า กำว่านักเกนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าแย่แล้ว แย่มากๆนะเจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ป่าแดดเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเน้อ โอ้ ยินดีเน้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า 089 955 6506 เจริญปอน ไหว้สาครับตุ๊ลุง โอ้ วันนั้นประเสริฐเนาะ ครับ ฟังตั้งแต่ 3 โมงแล้วครับเนาะ ตื่นเจ้าได้ ครับ ยังชัดเจนเนาะ เหมือนที่เขาฟังธรรมคำสอนนะครับเนาะ อันโอวาทคำสอน ธรรมโอวาท ครับ นำธรรมในใจ นำใส่นำธรรมคำสอนอยู่ในจิตในใจ แล้วมันถึงจะเจริญรุ่งเรืองดีครับ ลุงครับ แม่นอะ แม่นอะ ครับ บ่ต้องคิดอย่างอื่นละ คิดแต่ทำแต่ศีลแต่บุญอย่างเดียวครับลุง ขอบคุณปอนละ ปอนละหลายๆเด้อ ครับ กำลังใจลุงครับเด้อ ขอลุงอยู่ดีมีสุขต่อไปครับ เป็นกำลังใจแก่ลูกแก่หลาน ปลอดภัย รักษาภาพดีเด้อลุง พี่น้องบ้านไกลเนาะ สาธุ สาธุครับ เจริญปอน น มัสการอาจารย์ โอ้โห หลวงพ่อ เฮ ้ย กิตติ สัญญาณมันขาดๆ เป็นเหรออาจารย์ สัญญาณไม่ค่อยแน่นอนเนี่ย คือเครื่องส่งอะ เครื่องส่งอาจารย์อะ อ๋อ มันขาดๆ หายๆ ยังไงไม่รู้ เดี๋ยว ฝนตก เดี๋ยว เปล่านะ ไม่มีฝนอะ ไม่มี อ๋อ สัญญาณไม่ดีอาจารย์ เอา ผมพยายามติดต่ออยู่นะ ต่อสาย เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้รับ ไม่ได้ฟัง อ๋อ ฟังมาอาจารย์ไม่ได้เปิด ครับ เมื่อวานเนี้ย หายไป เป็นเทปเนี่ย ช่วงหลังหายไปดิ มันเป็นเทป เอาเป็นเทปเหรอ เมื ่อวานนี้เป็นเทป อ๋อ เป็นเทป ไม่เข้าใจไง ผมว่าอาจารย์ก็หายไปไหน นี่เมื่อกี้นี้ก็ไม่ค่อยติดอะ หายขาดๆ หรือก็ฝนตกไง นั่นน่ะ มันก็เกี่ยว ครับ ครับผม บางทีมันก็เกี่ยวกับอากาศนะ มันอินเทอร์เน็ตอะ เจริญปอน ครับ ไหว้ สา โอ้ มาแล้ว สายบุญมาแล้ว ก็ ฟังมีอย่างบ่ดีสักอย่างดา มีแต่ความดีนะ ดีเนาะ แม่นๆ แต่ก็ เอาเพิ่นได้สักอย่าง ท่านหมอนี่เพิ่นก็มีคำคมมาเพิ่นเนาะ ลุงฟังจนละเอียดถี่เพิ่นน่ะ เปิงเปิ้นสละเจตานกัน อย่างอายุของพระเวสสันดรวันนั้นฟังหลวงปู่อะ หลวงพ่อวัดจอมพลอยอะ เปิ้นว่าอายุ 120 กว่าเข้านี่นะ มันเป็นของเวสสันตระเหรอ เวสสันดรนะ อ๋อ ที่เปิ้นตานอย่างนั้น ของอายุ ครับ มันยืนยาวได้ 120 กว่าเข้าอย่างแล้ว ปันปอนนี่นะ คนแต่ก่อนนั้นอายุ 120 แล้วเนาะ แม่นละ น่ะ คือถ้าตานก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจ คนฮับก็ยินดีด้วยอะเนาะ ทั้งสองฝ่ายก็คือได้บุญทั้งสองอะ ตานด้วยจ่มด้วยแจ่งด้วยก็บ่ได้สักอย่างอะเนาะ ส่วนมากเขาจะบ่มีศรัทธาทั้งหลายเฮานี่นะ ครับ วันนี้ก็นี่จะต้องขอบคุณไปตังปุ้นในบ้านนั้น คำแม่วันที่ 3 คุณจะเอา อ๋อ เอาไปมาตอดที่วัดไม้มีโยกน่ะ ครับ แล้วก็จะมีถวายหงเย็น แถมตู้หนึ่ง มีสี่อันเดียวนี่ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวเขาจะเอาเป็นน้องว่าพอดาแล้วอะ เปิ้นก็ตานบอกใคร่ได้บุญกันยืนยืนเนาะ แม่นๆ แก้เคล็ด หื้อเป็นมงคลกับตึงบ้านตึงศรัทธาที่เปิ้นมาตานก่อน นิมนต์พระสงฆ์เจ้าห้ารูป มาเจริญพระพุทธมนต์ เรียบร้อยแล้ว พระอาจารย์สมเพชรนิมนต์เป็นประธานน่ะ โอ้ คือเปิ้นมีกำลังใจ แล้วก็ปะพรมน้ำมนต์ชยันโตมาเปิ้นเนาะ ท่านประธานที่เคารพเนาะ ท่านอาจารย์สมเพชรอะ โอ้ ถ้าเปิ้นนำสวดแล้วได้จังหวะกันดีเนาะ นั่นก็เป็นประธานนำสวดเลยนะ เจริญพระพุทธมนต์เนี่ยนะ โอ้ ม่วนดี เฮาอยู่ด้วยกันเนี่ย สัพพะมันจะเกิดขึ้นกับคนเฮานะ ตุ๊ลุงเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ตั้งแต่ความอดทนนำเดียวนะ แม่น เป็นตุ๊เจ้าไผพ่องที่บ่โดนติ มันนึกบ่มีเนาะ โอ้ โลกธรรมทั้งแปด แม่น ถูกต้อง ต้องทำใจ ขอบพระคุณไหว้สาครูบาเจ้า ด้วยความเคารพอย่างสูง หลวงพ่อมานิต ถาวโรเด้อ หอมบุญเด้อ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่ของเนาะ เจ้า ชัดเจนดีบ่ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ยินดีหลายๆ เด้อ เจ้า สาธุ ไหว้สาเจ้า 089 955-6506 เจริญปอน สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อุ๊ยอินฟังอยู่นะเจ้า แม่อุ๊ยอิน สะเมิงแม่สาบ เนาะ เจ้า เจ้า ฟังแต่เมื่อตุ๊ลุงเทศน์ธรรมมาแล้วนะเจ้า โอ้ ตอนนั้นจะฟังได้เต็มตี้ได้ ไปตางวัดสะเมิงบ่ได้ยินนะได้ มันมีจุดบอดเนาะ มันมีเป็นเตื้อ มันมีเป็นวันอะ เป็นเตื้อก็บ่ได้ยินเนาะ คนฟังหลายอยู่นะตุ๊ลุง โอ้ ดี เอามาโทษได้ ว่า สาธุเน้อแม่เน้อ สาธุ สาธุเจ้า วันพุธนี้ก็มาสร้างกิจกรรมแล้วเนาะ ยกวัดมาบ้าน เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้ ดอนใจป่าแดดนะเจ้า โอ้ อันนี้กลางเวียงเชียงใหม่ ดอนใจป่าแดดเนาะ เจ้า ไม่นอนนะเจ้า ฟังแล้ว ชัดเจนดี ชัดเจน นะเจ้า ยินดีเนอะ เจ้า สา ทางเมืองฝางมีมาเหรอ ทางเมืองฝาง ทางลำปางเนี่ย เจริญปอน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ ปอบุญตันเนอะนี่นะ ปอบุญตันป่าไร่ เจดีย์สามยอด เจ้า ลุงเด้อ ชัดเจนดีเนาะ งานก็นักลุงแต๊ นักกะ โอ้ ไค่บ้างไปแล้วกัน ทางภาษาเนี่ย ว่าแต่ว่าได้ไปได้พูดหมู่เนอะ 17 เด้อ 17 เด้อ วันกตัญญูหลวงปู่ครูบาพรหมานะ นั่นน่ะกะ เปิ้นปฏิบัติธรรมก็แต่ 12 สิงหาเนี่ยไปละ ไปคนเดียวก็บ่ได้นะลุง คนเดียว ต้องมีคนอ่อนไปส่งไปอย่างนั้นนะ นั่นน่ะ พยายามฮักษาร่างกายนะปอเด้อ โอ้ ร่างกายนะท่านเด้อ โอ้ ยินดีเนอะ สาธุ สาธุ ถ้าจะจบไว้ตี้นี่เด้อ ตี้ปอบุญตัน เพราะว่าเวลาตี้ลุงจะหมดแล้วนะ ผู้คนโทรมากำใหม่เด้อ ผู้คนโทรมากำใหม่ วันนี้ก็ได้นำรายการจากลาอาสาไปก่อนเด้อ ผิดพลาดประการใดสุมาอภัย กับคนหน่อยก่อนนะ นักปราชญ์บัณฑิตเปิ้นเด้อ วันพุธปะกันใหม่ โชคดีมีชัยเหมือนกันจุ๊คนจุ๊ท่าน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง